Oh, gari ngam um to. Gari, gari jane do. Micha golem do gari, micha len do. Holokam nule tugen kuyang tapa duk nupe si Late Reverend Techi Togum Tara, oke, me otugo soge sija Arunachal Theological College al bendo, apti al Arunachal Bible Training Institute to so ministry nipa me BTh me pela ho age ho to Sagalee sub center to lo ministry nipa na e. Oso ke me further study ila epla, oke, Tawang olo dola, Tawang olo ke erak so ATC so hapa, oso ke Naharlagun e, o Naharlagun ke Kimin, o Kimin ke Sagalee, Sagalee ke Koloriang, oke, Koloriang toloke, o Balijan be, o munyi transfer pana 1 year gomna e. Oke, kel 6 tarik aro me bathroom bolo uyo sta be yibde, o bolo mane me gene o incident pana e. Oke, kam o toso TRIHMS so ba chal toso ke olo Aditya olo ba apa. Oke, ho olo operation mo ko ke so ei go improve pa. O ngul mule me pa he aldo he na me mojo. So ke miche ko go de kal ben la ben pa na e. Oke, ventilator he kam do de chance do de kal ben na me sui. O yigak la el sur eron sare baji o mege sanyin pak na e. O olokam bala ekla be Balijan be mege ministry yik bolo me mule bala kol be kam le. O bolo ge farewell ba kam pe kol o singul Nyishi Baptist Church Council mege yege ge o so ge so si hapa ku. O sija ngule sija ekta ge ngule pratna lo akumat la. O so ge homage ngam i, so ge ila ila he yit la ho ke ngule, o ka ho kalam da pratna ak malal ngule, oke mrip chata ya aram ngule tolo 9 baje ngam, o ngule funeral service da na e. O gabe ngul mule nga lik da pratna machu, oke especially, oke so ge mug journey, oke so ge mug rono mug, oke gedane, oke mug nyam ko, o family ngam, oke relative songul ko, oke believers am e, oke comfort gabe, o protection gabe, ngul mule nga lik pratna mati e pide. Jisu Kristo, hargo ye jala nam mule hoi. Antichrist spirit, weakness spirit, Satan spirit, Virgo yache, unforgiving spirit, wounded hearted spirit, unforgivable, unforgettable spirit, weakness spirit, dono no, sija da no, roha to, maya to, ho ke mula ko potis to, mala ka. Bin ba Aba dargo Jisu Kristo ke so, jate ja ba ha ko na so, last farewell me, ram, homage mata ji, oso ji klo do ba tam ka hala. Oke, mul mule Aba panam ko jana sakal oso micheng ko gomam farewell homage makso no doba lawa kala sakadet bo dargo Jisu Kristo nak emino hom lagainom. Amen. Acha, holo kam so so ke idel agdel ho ke nule olo gari do kolo daya to. Eso age irap to. Abeg nyiba nyiba ketahe. Awin ko nyiba nyiba kato. Nyiba nyiba. Kul nara bo olo da yang kato. Nyiba nyiba, ke nyetong wa. Nyiba nyiba. Nyiba nyiba ke ke. Nyiba nyiba ito. Nyiba nyiba. Oke, oke. Oso, oso. Nang pera micha mako jito. Olo, olo ke kato ye. Olo ke line. So, so. Ke, ke, olo, nyiba nyiba. Ai, ke, nyiba nyiba kato. Ini ada. Nyiba nyiba, nyiba nyiba ito. Nyiba nyiba. Oh, pul nare ko nga nyiba nyiba, kata. Eso, langsu ati. Nyiba. Oke, nule tolo chamin ga debo me, chatka aram 9 bajengam e. Tolo funeral service tan la. Ke nyiba nyiba e. Pul bala gari sangala. Okay, nanan kala, nanan kala. Kat bo nyiba nyiba ito. Ke nyiba nyiba e. Nyetom, nyetom. Mau uska, okay, mas. Tajo bolo bata hai, wo. Nyiba nyiba, oh. Line. Ongul kayum datel lege pratna lo akmat la, hoso jolog la cha sel tanyana. Main jiba-jiba itu. Oh, next saman ready lagi. Onul uya mapka, oso kayum kalam da, ngul pratna matana. Si nguluk pengko si, nguluk akam-akam ego hapa, nguluk Tuki sir, former Chief Minister, oke si Arunachal Christian Forum President kam hoti me hapa. Oke ngul ge Nyishi Baptist Church Council President oke ngul team ka hapa. Heb kalam elder se ego ha al hapa. Oke ngule so kajam kalam da ngule pratna lo akmat la oke ngul tolo kemlup cha cha ta la. O, aram am ngule 9 baji ngam ngule funeral service kita ina. O, nul muleng o kege chadok mela kalna. Kat bonga ning jiba jiba kato. Tolo kam nyida cha si kadam yik puna. Sinsur Dibrugarh oloke bolo Balijan, Balijan oloke si, osok ke sija tolo kamle chatai ko. Kaka, jiwa jiwa. Kaj ko ngai nyeba nyeba ho line da ga ka to. Baat bo nyiba nyiba kato. Hepa, hepa ko. Okam, hepa ko nyokam ngule pratna lo acu. Sija soke khemle be bacha tai ko. Oga ngul mule nge pratna lo akmagdal soke era tem pratna mati. Kuje. Wen Baba, darbo, darbo Jisu Kristo, darbo ye jala. Nam mule holo holo cherge mode pento dos kam nam mule pacho pane. Somo so mule ge bolo ajin yaku, ni tribun Techi Togum Tara so kita so kona. Wen Baba mule ge ministry yik kolo. Ila hokasi. Continue Father, darbo Jisu Kristo, apunga akeno holu holu sirke sa akeno protection murder guide malabaka. Jesus, hallelujah, pun baba darbo Jisu Kristo. Hogap songul mulek aba kanam koja na sakala soke. Ho hamle erap ko pengko lo muleng na sakaden bo. Darbo Jisu Kristo na emino humle gaino. Amen. Te ho, jo te ka. Hello, hello, gari ada mana? Cukup. Gari ala miche dai jito. Oh, gari side, side. Oh, car dali. Honorable mulengam so hal last homage, ngulga NBCC Honorable Reverend Techi Togum Tara ne, nule so kaji kam ga pachok. Onul mulu logo pun ba abang ane na. Hello, oke si, hello, family side oke kam bempa do, oke tolo family sija chat bo ngakam chat ka. Aram am kam chat bo chat kalana, ho muleng so ke family side ho ke kam invite mado, ho ke muleng Nyishi Baptist Church Council so ke kam muleng invite mad ne, sujum tolo chat bo ngakam, aram chat bo ngakam, hat kalana, ke pancho. Hello, CFG taji luchi bo tar, o gari ucho tanala, o kokep si ambulance tanla, o kokep muleng line line ubagat kail na. Hepa, hongul, oke getar gari ulo ke ready to, oke muleng ready to, ke muleng am ke paicho. Ma, da ba. Berberi. Tatamo. Aku orang ba. Sami arum tu telo.